چلہ و یخ ئنا سیزن شروع مرسا ہندن کہ ارے، ہرا وڑ ئٹی جمر آک یا پھر برسات جاری ءِ، ہندن ایلو کنڈا کہ ارے سوراب علاقہ ٹی دے پہ دے آ کہ ارے یخ ئنا ترندی برسا ٹے۔ اور ایلو کنڈا کہ ارے مخلوق ہرا کہ آسراتی تے ملوئی ءِ تا چلہ یخ ئنا موسم ٹی، اوتے ٹی کہ ارے اہم ءِ بجلی، لیکن بدقسمتی آن ضلع سوراب نا سٹی ایریا آن علاوہ دیہی علاقہ غاکو ہراتے ٹی کہ ارے مولی ارے، ہراتے ٹی جیوا ارے، ہراتے ٹی شاہدازئی ارے، کلغلی ارے، یا کہ گدر نا، یا کہ دشت گوران نا، یا کہ ایلو سائیڈ آتا ہرا کہ علاقہ غاک اریر، اوتے ٹی کہ ارے بجلی گڑاس علاقہ غاتے ٹی 6 تو آن بند ءِ، یا گڑاسے ٹی کہ ارے 8 تو مریک تہ بند ءِ، گڑاسے 3، 3 گھنٹہ تننگو، او ہم 3 گھنٹہ کہ ارے ہرا نہ ہونے کے برابر ءُ۔ اور مخلوق نا کہ ارے روزمرہ نا کہ ارے کاریمک، اوتا کہ ارے درزی گری اس مرے، یا کہ سمرسیبل نا کاریم اس مرے، یا کہ پین گڑاس مرے، یا مخلوق گھریلو ہرا صارفین آک اوتا کہ ارے ٹرانسفارمر آک مریر، اوتا کہ ارے ہندا کم وولٹیج نا وجہ آن کہ ہشنگسا اٹو اور اوتے کہ ارے کافی پریشانی مننگ اٹی اور روزگار اوتا کہ ارے بالکل ٹھپ مسنے اور رکائنگوک ءِ۔ ایہن بے روزگاری نا کہ ارے شرح دے پہ دے آ زیات مننگ اٹی، لیکن ایلو کنڈا کہ ارے بجلی نا نہ مننگ نا وجہ آن ہرا روزگار آک بجلی تو منسلک ءُ، او ہم کہ ارے سلوک۔ اور ٹوبہ صحیح ءِ، علی آباد ہلیس تہ، یعنی نوک جو ہلیس تہ، یعنی کنڈ ئنا چھڈ وغیرہ گمبولہ ہندنو سائیڈ ئنا علاقہ غاتے ٹی کہ بجلی او بندغ آتے اف، ہندا بجلی نا وجہ غان فریشان ءُ۔ اچھا، 3 گھنٹہ پاننگ ٹی او بجلی ایتنہ تہ، اور دا 6 تو سال ئنا تہٹی کہ ہندن فریشان ءُ، اوفتے او 3 گھنٹہ بھی ملنگ ٹی اف۔ ہاں؟ آٹ ہلنگ کیرہ، او تینا بندوبست ءِ کیرہ۔ اچھا، غریب ءِ، فریشان ءِ، اور اونا ہرا کہ اُرا نا تہٹی لوئی سے، لوئی کننگ کہ بھی فریشان ءِ، گیس فریشان ءُ، یعنی علاقہ نا کنڈ کنڈ ٹی فریاد کیرہ بھئی ننے بجلی ملے، بجلی، یعنی گورنمنٹ آن یعنی مہربانی، یعنی نن درخواست کینہ، برائے مہربانی کوشش کے، بل آتے ہلنگ ٹی دا غریب آتے بجلی سر کرفے، اور 3 گھنٹہ ہموفتے پورا ایتے، ہمو 3 گھنٹہ ملنگ ٹی اف۔ کوشش۔ نم بنگورے کہ ہرا وڑ ئٹ کہ ارے ضلع سوراب نا ہرا دیہی علاقہ غاکو، اوتا مخلوق اخس خوار ءُ اور بجلی نا سہولت آن اخس کہ ارے مرو۔ اور اوتا پاننگ ہندا ئس کہ علاقہ ٹی کہ ارے واپڈا بایدے گام ہرفے تاکہ ننا ہرا بجلی نا سہولت ءِ اوتے ننے رسیفے، نن تینا زند ئنا کہ ارے آسراتی تے جوان وڑ ئٹ گدریفن۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔